وە ناو خودا. حەسەن رەحمانیم، وە شەبەکەی تلویزیونی هەفت. media7.ir. تلویزیون اینترنتی هفت، اولین تلویزیون فضای مجازی در استان کرمانشاه. عرض سلام و احترام و ادب دیرم و خدمت گشتدان. و قسمت هنری برنامهٔ شبکهٔ تلویزیونی هفت، من مجری برنامه‌یگم که هنرمندیل عزیز استانمان دعوت کیم و ناو ای برنامه که ایوهٔ عزیز وگرد چهره‌یان آشنایی دیرین یا قراره آشنا بین. و اما مهمان امروز من شخصیتیگه که گشتدان دوسی دیرین، شناسینه‌ی و یه چهرهٔ جهانی و بیه الان. شخصیتیگ و عرصهٔ موسیقی، موسیقی که وگرد خوین و گیان و رگ و پوست مردم کرد عجینه. مردم کرد که موسیقی یکی و شاخصیل و یکی و کتابخانه‌یل عزیز تاریخی و پیشینهٔ فرهنگیانه. وگرد نوازنده‌یل هنرمندیان، وگرد خواننده‌یل اصیل و قدیمیان. ئی شخصیت کیه؟ ایره رستوران طربستان، و کوره؟ و هتل پارسیان، و کوره؟ و شهر فرهنگ و تمدن کرمانشاه. هامه خدمت مهمان عزیزمان، هنرمندیگ و عرصهٔ موسیقی. کی؟ آقا خیلی عزیزه. اگه وتین کیه؟ هەرمێ و هەڵۆ ژەو قەیسی، ئەمنم عەزیزی وەیسی. هەرمێ و هەڵۆ ژەو قەیسی، ئەمنم عەزیزی وەیسی. بله، دی متوجه بین که مهمان عزیز بنده کیه، جناب آقای عزیز ویسی. هنرمند عزیزی که هامه خدمتی و گشتدان وگرد چهرهٔ عزیزی آشنا بین و شناسینه‌ی، خیلی عزیزه، جناب آقای عزیز ویسیه. آقای عزیز ویسی، خیلی خوش هاتی، نور و پادوا. درمان دردگم ها و لادوا. قوربانت بم، زۆر زۆر تەشەکور کەم وە جەنابت ئاغای ڕەحمانی گیان. فرە فرە خوەشحاڵم کە من ئەوەلین بەرنامەی تلویزیون هەفت، ئینتەرنێتیە تلویزیون هەفتە، کە وە منۆ بەختەوەر زانێنە، کە من داوەت کردنە. ئینشەڵا بەرنامەیەک بوود کە وە دڵە مەردم بوود. دەستان ماچەکەم، فرە فرە خوەشحاڵم هامە خدمەتانە. ئینشەڵا بتوانم ئەو چشتەیلێک کە وە ناو بەرنامەیلێتر، وە ناو پرۆگرامەیلێتر نەوتمە، وەیرا بەیانی بکەم وە مەردم فرەتر وە دەنگ و ڕەنگ و چهرەی هەمە ئاشناترەو بوون. و کورە شروع کردی، چجور هاتی؟ بیلە، البته نتوام سوال تکراری بو. دوست دارم خوەت هر جوری دوست داری شروع بکەی. دوست دارم چشتەیلێک کە نەموتە باسی بکەم. من 6 ساڵ چیامە عروسی، کەسی پوڵ وە پیم نیاد. وتیانی، کی وتیە تۆ بایت؟ ئیمە ساز و دەهۆڵ ئاوردیمە. ئەو موقع مدە چە بی؟ مدە ساز و دەهۆڵ بی. من وتیام پێ، عەلی وەیس و ناوخاس و یانە، سەڵام و درود درم ئەڕایان. ساز و دەهۆڵ ئەو وەختە ئەوانە مد بین واقعاً و دەس دەسدارو نەکەفتیان. وتیام، هیوە چن ئەڕای نەهار بیلە منیش 10 دەیقە بخوەنم ئەڕایانە. وتیانە، یە بوەیرە بوود، هێمە چیم. ساب عروسیش من یا کردە دەشت وەناو عروسیەکە. لەیرا چی بچمە عروسیەتر. ئەچیمە عروسیەتر چی هەی ئەواننە. خلاصە هێمە 6 ساڵ نەتوانستیم بخوەنیم، ئەو چتێلی وا دڵمانە بەیانی بکەیم. چون مد مدە ساز دەهۆڵ بی. یەواش یەواش ئێمە دوکان داشتم، من دوکان پوشاک فروشی داشتم. دوکان پوشاک فروشی داشتم. قبل از ئەوە من که دوکان نیاشتم، چیامە عروسی، پول نیاشتم زەرب بسنم. وەگەرد ئی دەبە سفیدەیلە دیامە لێ، ئەیرامە گشتی زەخمدارەو بیاد. ئەڕای چە؟ ئەڕای وە مەسەلەن عەلاقە داشتمە هونەرەکەم. عەلاقە داشتمە کو زانستمە مەسەلەن دوا ڕۆژی خۆم دانستمە چەس. بعد یەواش یەواش من وتم ئەو جورە ئەچمە ناو عروسی و نیەیلن بخۆنم و یانە، یە فکری تر ئەڕای خۆم بکەم. یە دەرامەدی وە پاڵی داشتووم، بعد مەسەلەن بچمە عروسیش. ئێمە دوکانی، خانممان یە زەنجیری داشت، زەنجیری تڵا، 24 هەزار تمەن فروشتیم. 24 هزار تمەن چیم دوکانی واز کردیم، وەگەردە 20 هزار تمەن، 25 هزار تمەن چەکە 5 هزار و 2 ماه و 3 ماه و یانە وە سازمان پلاسکۆ و بازار و یانە دوکانی واز کردیم. مەسەلەن تو خەیلی مەدیونە خانمدی کە ئیجور زەحمەتی کیشا و تەڵای ئەو وەختەی خوەی ک وە نسبەت قیمەت ئمڕوو ئەراد فروشت و ئی کارە کرد. جا قەبل از ئەوە من کوپن فروشیش کردمە، من روغن فروشی کردمە، سگار فروشی کردمە، من کەسیکێ فعال بیمە. دیدە بینەندەیل عەزیز، هونەرمەندەیل وە چ جایلە سەختی شروع کەن، رەسنە چ جایلی؟ جا پیشبینی کردیای ک برەسیدە ئی موقعیەتە؟ من مەسەلەن دەوەندەی کە ئستار لێدە بۆ ئەوەڵ ئستار لێدە، ئەگەر بزانێ سێوم و چوارم ئستار لێ نادە. من خوەم زانستمە، مەسەلەن ئایندە دیرم کار کردمە. بعد ئەڕاد بویشم یەواش یەواش ئێمە دوکانەکە باز کردیم. روژی یەی نەفەر هات وتی، ئاغای وەیسی، ئێمە عروسی دیریم. وتم، خب، یادی ها؟ خبر خوش. چە هەزیە؟ خبر خوش. وتم، قوربان من، باش، هامە خدمەتا. وتی، چەنی؟ وتم، ئەو موقع 35 هەزار، تقریباً حساب کە 30 میلیونی، 40 میلیونی ئێستا بی. وتم، من 35 هەزار وەلی چین، وتم، وە ناو چاوم. چه سالی بی؟ ساڵێ تقریباً شاید 27، 28 ساڵە پیش. آرامش و لحظاتی ماندگار در رستوران سنتی دهکده، ابتدای جادهٔ روانسر، کیلومتر 4. چیمە عروسی 35 هەزار تمەن. وەگەردە دی چە ساز و زەربی کوڕێ دی زەرب سەنم. چوومە، باسی ئەوەشتە بۆ بکەم ئەگەر توولانی نەوت. نا، فەرموو. چوومە سەنەندەج، پوڵ پەیدا کردم قەبل از دوکان. 6، 8 هەزار تمەن کار کردم، دەسکەنەی نخە و یانە و یانە جەم کردم. ئەی خودا. چیم 8 هەزار تمەن دایمە زەربێ. یعنی دەسکەنەی نەخودیش کردی؟ بەڵێ، بەڵێ. زەربەکە وەناو باوەشم بی، وەناو باوەشم بی. خەفتویم وەناو مینوبوز، مینوبوز چەپ بی. ئەی خودا. مینوبوز چەپ بی، من ئە زەربەگەم، زەربەگەم. یەکی هات وتی، ئاغا، تەماشا کە، یارۆ سەری شکیا، دەس شکیا، توی زەربەگە، زەربەگە گرت یە لەقە دا لی زەربەگەی دڕا. ئاه، ڕۆڵە، ڕۆڵە، بەدبەختی من. یعنی تۆ ئەو لەحزە وە فکر گیان خۆت نەید. نە، وەڵا وە فکر زەربەگە بی. وە خودا ئیقەرە دوستاشتنی ئی زەربە وەناو هینم بی، وەناو ڕەگ و خوێنم بی. دیم یەواش یەواش دی ئەوە جامەنی وە ڕادوتم. بعد دی ساز و زەرب و یانە چیامە عروسی، یەواش یەواش دی کەفتمە وەخت نیان ئەڕای مەردم و 50 هەزار و 40 هەزار و عروسی و یانە دی دوکانەکەم فروشتم. دوکانەکەم سەریگەی 700 هەزار تمەن فروشتم. بعد چی وتیان بەرگە سەوز بچو تلویزیون بارە، خەیرە تلویزیون دەسم نەیەسا تلویزیونم ئاورد. ئەموالە تەملیکی تلویزیونەکەم گرد. ئاها. تواستم خودکوشی بکەم. یەواش، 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 یەواش. ئەی خودا. دی بیمە ئەی عەزیز وەیسیە کە ئەم عەزیز وەیسی. مەرحەبا. قوربانی بوو، هەی بایوانە، ڕوبەنی لە سەری یاری ئەم لادایە، بابی یاری یاری، دێوە من سادایە، ئەی ناڕینات، باوانی بیار، هاتووە ڕۆیش، مالەنی جەوونە، دادەزێ دەرێت و نایەت و ئەز ئی زات موسیقی هەر وە گیانت بی، هەر وە یەی سن و ساڵە خاسی، مەسەن دەورەی نەوجەوانی، مەسەن چەن ساڵە بیشم؟ 12 ساڵە، 15 ساڵە، 13 ساڵە؟ 11، 12 ساڵە کە مەسەلەن تەنها کەسی کە ئەسیرەکانی عێراق و ئیران ئازادەو بین کە ئەڕایان خوەنیایم، هەر شەوە دەرە ماڵی خوەنیایم من بیم. بەڵێ. ئەو وەختە. ئەو وەختە. مە ئەوەڵ ئاهەنگی کە وە جناب عالی دیم، زڵێخام زەردە بی. زڵێخام زەردە بی. وە چ قەشەنگ خوەنیدەی. ئەلان زڵێخام، بەڵێ، زڵێخام زەردە ئەوەڵ بار، من توام یە بیشم، کەسی قەبل از من نەخوەنی. نوری باریکەیی خوەنی بی، بوە نوعی تر. نوری خوەنی بی. کە زڵێخام زەردەن، زڵێخام زەردەن. ئاها. وەو جورە خوەنی. بعد من هاوردمە سەری ڕێتم. بعد دی وە ناوێ مامۆستا عەینەدین و بعد عادڵ هەورامی خوەنی و یانە، وەلی من وە جورئەت ویشم 22، 23 ساڵە پیش من خوەنیمەوە. ئەلان توێنی یە دکلمەی بیچگی هەر وەو فرم و دەنگە کە ئەو وەختە مشنەفمەی، بوودە خاترە ئەڕامان بخوەنیدەی؟ ئەلان ئەگەر سەدا نەچوودە. زڵێخام زەردە، زڵێخام زەردە، زڵێخام زەردە، زڵێخام زەردە، لا من زڵێخام وە خوەرە زەردە، بە ئاوی ئەنگووەر، بە مای پەروەردە، بە ڕۆژ بێگانە و بە شەو هەم دەردە. ئافەرین. خەیلی قەشەنگ. هەر ئەینەن ئەو خاتراتە ئەڕا بەندە زنە بی، ئەو ساڵهای ساڵە. خەیلی سادە کردیدەی کلیپ تصویری، قەشەنگ. ئەوەڵ کلیپ بی دی، ئەو وەختا مەسەن وە بانی ویدیۆ زەبتەو بیا. ئارێ، ئارێ. مونتاژ نەوی. ئارێ، خەیلی. وەیرا بخوانە زەبتێ کرد، وەیرا بخوانە زەبتێ کرد، تیکە تیکە بیا دەی کلیپ. ئارێ دیم. خوب مونتاژ ئەوەیش ئارێ، ئارێ وەڵا. عەلی سەلیمی و ئستودیۆ داڵەهۆی کامێران زەحمەتی ئەوە کیشا، ئارا. دەسی دەرنەک. بەڵێ، بەڵێ. خۆ. هیچ وقت دیر نیست. بازیگر شو. آغاز ثبت نام در بانک بازیگران سینما، تلویزیون و تئاتر. bankbazigaran.net. پەس ئی، فرە، فرە، سەختیەلە داشتیدە. بەڵێ. ئی کارەیلە کردیدە. بەڵێ. قابل توجه عەزیزەیل، راه سخت هنر، قلهٔ سخت هنر قابل دسترسیە. بەڵێ، هیچ شتیش فەقەت کافیە باید ئرادە بکەی. بەڵێ. ئرادە، ئرادە، ئرادە. بەڵێ. ئاغای وەیسی، ئەسڵەن بەدە فکر نەکردیام کە وە دەسکەنەی نخود و نێزانم وە دەسفروشی و نێزانم وە بەعزی کارەیل شروع کردێ و تا ئەلان ئی مەرحەلە رەسیە کە ئەلان ماشەلا چهرەی جەهانی موسیقیە وە ناو عەرسەی موسیقی کوردی شاد. ئەلان یەک خانندەی کە کلیپی پەخشەو بوود، ویشێ من هەی وە ئەوروپا گەورەوە بیمە، وە ئەمریکا گەورەوە بیمە، هاتیمەسە ئەوروپا، مەجبور بیمە بامە ئیران. یەک کلیپ، وە دورترین روستای چەو هاتیە. وەلی من هەر کەسێ پشتی خوەی گوم بکا، ئەسڵەن ئەوە وە نەزەری من ئینسانێکی نورماڵ نیە. بەڵێ. بەڵێ. من ئاین باید بزانم چە بیمە و چە بیمە ئەلان. ئەلان وە کورە رەسیمە، وە کورە هاتمە و کورە رەسیمە. بعد یە چشتیش جا من مەنیە ئەڕاد بوشم. ئەو موقع انتخابات نمایندگی. انتخابات نمایندگی ئێمە، من دایم، ئاغای مستەفای محمدی دایمە، وەختە نمایندە بی، وە ناو جوانڕۆ دوو قش هەن، فرە مەسەلەن گەورەن وە ناو جوانڕۆ. یەکی باوەجانی، یەکی جوانڕۆ. من خوەم باوەجانیم. بعد ئێمە وەورە، مەجبورم دی دایمە کومەکی بکەم. جوانڕۆیەکان کەفتنە لەج وە من. ئاهەنگێ، یەک لە ئاهەنگەلم تازە پەخشەو بێت، ئەم یاڵە و کەلیاڵە. ئەوە تازە خوەنیم، ئاهەنگی جەدیدم بی، پەخشەو بی، خستنە بانی، مەعزرەت وەمی، خەریەوە جوورە کردیا و من سداکەی من خستیانە بانی. عجب. یە چوی وە طریق پاڵتاک و ئینترنت و فەیسبوک و پەیژەکان چوە نوای دەسە ئاغەی ئیبراهیم کە بەرنامەی ئاینە داشت وە تەلویزیون کوردسات. کوردسات. زەنگی داوە ناوەندی ئارو ئاغا سیروان، وتی: «ئاغا سیروان، ئی سدا کیە؟» وتی: «یە عەزیز وەیسیە، تازە ئاهەنگەلی هاتێسە ئیدیو.» وتی: «یە سدای باید چوو پەیای بکەم.» کلیپی کە ئەوان خراوی کردین وەگەرد بەڵێ، بەعزی، بەڵێ، تەساویر. بەڵێ. من باسی ئەوە بکەم کە کەسێکی خودا نەتوای خراوی بکە، هیچ کەس نیەتوانی خراوی بکەی. بعد چویە نوای دەس و یانە، وتی: «توانی پەیدا بکەیت؟» زەنگ دا من، وتی: «من ئیبراهیمم.» وتم: «خواهشان مزاحم نەو.» قەتی کردم. خیال کردم ناو جوانڕۆ مزاحم بیان، ئەو وەختای شمارە نەخستیا. موبایل و تەلەفون و یانە نەوی. بەڵێ. ماڵ شمارە نەخستیا. بعد زەنگ دا وتی: «ئاغای وەیسی، تو مەگەر عەزیز وەیسی نیت، خوانندە؟ ئاغا، من ئیبراهیمم وە خودا، وە تەلەویزیۆن کوردسات.» وتم: «ئاغا ئیبراهیم شەرمەندەم، مزاحم زیاد دیرم، بوەخشی، بیئەدەبی کردم.» چاوی ڕەشت لێم هەڵبێنە، وەک لە چاوت لێم نەخسێنە، باڵای بەرزە دەمی گردە، چاوی شایەنی بەفردە، تۆ قەزوێنی یا پێنجێنی، کاستە خوێنی، نام دوێنی، ناسکە سەری، پێ سەروێنی، پێ توم بۆ بازنە و دەزوێنی، توم وە سەیاو لە شوێنی، ئاگری پێ بەردەم نەویانی، وە بڵە لە سەر تی دۆرایی. بعد وەگەردی قسە کردم، وتی: «توانی بایدە ڕایی؟» وتم: «چی بای؟» وتی: «قاچاخی توانی باید؟» وتم: «قاچاخی نیەزان.» چومە ئیدارە، ئیجازە و یانە گرتم، وە فەرمانداری جوانڕۆ ئیجازە دانە پیم، دەسیان دەرنەکە. چومە ئەو دیو. چومە ئەو دیو، چی سێگلە لانکورز وسانە. منتظر جناب عالی بی. منتظر، من نەزانستم منتظر. چوم وتم: «ئاغا، من وە ئەو دیو هاتمە، وە کورە وەرەقە بگرم بچمە ڕای سولەیمانیە؟» وتی: «بوسە، ئێمە ڕانماییت کەن، هێمە منتەزری یەکێکیم وە ئیرانەو تێت.» ئاها. وتم: «کیە؟» وتی: «ئاغای عەزیز وەیسی.» وەیسی. وتم: «ئێوە گشتان شون عەزیز وەیسی هاتنە؟» وتی: «ئا، خودایش.» وتم: «من عەزیز وەیسیم.» ئاها، نەشناسینە. نە، دە خۆ من تەسویرم نەچوو ئەو دیو. ڕاست ئێشی، ئەوەڵین بار بی. ئەوەڵ، بەڵێ. بعد دی خوەش و دوش وەگەردم کردن و ئەحواڵپرسی و یانە و خەیلی خوەشحاڵ بیم و کارەکەم دروست کردن. من چومە یە دەیقە، چومە یە جایی وە خوەشی خودایەکەم گریستم. وتم: «خودای شکر کە من مەسەلەن.» چوم بەرنامەکەم ئەنجام دا، یەکەم کەسی بیم وە ناو کلیپەیلم ڕەخسیام. ئارە. عەجیب بی ئەڕای مردم، خواننده چو رەخسید؟ رەخسید، خیلی قشنگ. رەخسیام و من دیمە وە ناو عەروسی لە رەخس جنابعالی تەقلید کەن. عەزیزی. بعد گروپ هەڵپەڕکێ جافیش داوەت کردم. ئارە. چو خوەمان جافیم، داوەت کردمە ناو بەرنامەکە. هەڵپەڕکێ و بەرنامەکەم 2 ملیۆن و 500 هەزار نەفەر تەماشاگەر داشتوی. 20 وەرەقە، 2000 دلار دانە پیم. ئاغا، ئەڕای چەمە؟ دەسان دەرد نەکە، 2000 دلار چە پی بکەم؟ خیال کردن من یوشم کەمە، چون کردنە 5000 دلار. ئا. چ خوب، چ جملەی قشنگی وتیدا. بەڵێ. دەست دەرد نەکەی. هاتم، وتیان بیوە بازار، چ خێرە چتی بۆ چی، هاتمە بازار و ناو سلێمانی هجوم کردن. تواسم خەفەو بیم من، وە زور لە دەس مردم دەرکردن، چیمەو کورسات. بەڵێ. بعد روژێ هاتمەو وتمە مناڵێم، وتم 5000 دلار دانەسە پیم، احتمال دیری 400، 500 هەزار تومن بکات. وتی کورە نیتوان نەکەم. وتم بە خوا ئەی دلاری 100 هەزار بکات، 100 دلار 100 هەزار بکات. وەگەردە قیمەت ئەو بەڵێ، بەڵێ. فروشتم دامە 4 ملیۆن و 500. هەڵاو گردیام، وتم پەشیمانەو نوی، ڕاکردم. ئاها. پەشیمانەو نوی، 4 و 500 چە پی بکەم. پس فروشتی دی، ئەلان نەیری دی. بەڵێ. کاشکای ئەلان بیاشتیدا. ئای، ئەسڵەن بیاشتیام دی کورە باوگە خۆم بیم. ئەلان تەماشاکە، من قەستم ئەوە بی کە کەسی کە مردم ئەو جورە وە من کردن، کارەکان ئەو جورە ئەو چشت منە دروست کردن. بەس خودا ئەگەر خراوت نەکەی، هیچکە نیەتوانی. بەڵێ. ئەوە بیە قابل باعس تەرەقی من. و ئەولادی من 270 و خوردەی بەرنامەی تلویزیونی داشتمە. بەڵێ. بەجز کونسرتەکانی ئەوروپام دی، تەمام ئەوروپا و تەمامی جاهەلێ من کونسرت داشتمە. کە نمونەی چی، 20ی 12ی 2018 لە مانچستر بەرنامە دیرم ئمساڵ. ئەها، ئمساڵ. بەڵێ. بعد 23 لە لەندەن بەرنامە دیرم، 24 لە بیرمنگام بەرنامە دیرم. یەکشی بەرنامەریزی شدە و هەماهەنگی شدە. بەڵێ، بەڵێ. بعد سەر ساڵیش تێمۆ هەولێر و سلێمانی، کریسمەس، سەر ساڵ کریسمەسیش وەرە بەرنامە دیرم. کریسمەس وەرە بەرنامە. بەڵێ. خیلی خوب، ماشەڵڵا. قوربانت. بعضی وەی خوانندەیلە کرماشانیە یوشن ئیمە وەگەردە عەزیز وەیسی بەرنامە ئجرا کردیمە، ئیمە بیمەسە باعس شهرەت ئیشان. مەسەلەن شنەفتمە ئیجو چی. ڕاست ئەکەن، مەسەلەن قەبلەن ئەوان بینە کە من وەگەردە هەلیکۆپتەر چوومەسە ناو کۆنسێرت. من یە نەوتم، من تەنیا هونەرمەندە کوردی بیمە وەگەردە هەلیکۆپتەر وە سوئێد من بردنە ناو کۆنسێرتەکە. ئاها. ئێقەرە جانەوی. ئافەرین. بعد پیادەم کردن، وە لیموزین چوومەسە ناو تالارەکە. فیلمەکەی چی وە ناو پاڵتاک و ئینتەرنێت و یانە وە ناو گشتی هەس. تەماشای بکەن، دوێنن گشتی. پس ئەوانە حتمەن من معروف کردنە. ئا. ئا. بەس ڕەدی کەی جناب عالی. بابا گیان، مشخصە، ئەخر من، بەڵێ. وە خودا ئەوانە مەسەن وەو جورە یوشن، من دڵم بۆیان ئەسووتێ. ئاها. پوتی ئاویش بخۆن، ئێشم نوشی گیان. وەلی خۆمانی ئەو بعضی ئاهەنگەیل ئجرا کردین وەگەردیان خەیلی قەشەنگ بی. خوب. ئی تیمە کرماشانیە دەستانە دەستی یەک. خوب، خوب. خوب، ئی چشتەیل خاترەئەنگیز قەشەنگ. بەڵێ، بەڵێ. من ئەلان دوێکە یەکی چوار مداڵی تەڵا هاوردیە وە هۆلەند. کوردە خۆمانە، کرماشانیە. وەگەرد هاتەسە سەر ئستەیج، وەگەردە گۆرانی کرماشانە من دیر نمایش دەیت. خسمە ناو پەیجەکەم. ئەو کرماشانە شلوغەگە کە کلیپە شلوغ، ئا، بەڵێ، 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 بەڵێ. ئاها. ئاوەدان کرماشان. ئاوەدان کرماشان. بەڵێ، بەڵێ. خیلی قەشەنگ بی پەرداخت. کەڵهوڕ، سۆران، جاف و هەورام، دەست بە دەست یەک خۆشک و برام. تونی یە زەمزەمێگی بکەی؟ بەڵێ. چاو تیژی هەڵۆی داڵە هۆ، ئاوادان کرماشان، شاعیری سەر لوتکەی شاوۆ، ئاوادان کرماشان، خەندین شمەی تۆ لێم نەدا، ئاوادان کرماشان، چینە و هاوارمە و ڕۆڕۆ، شاری ڕەنگین و جوان، کرماشانە جێ شێرانە، هەوارگەی مەرد و مەردانە، باڵای بەرزی تاقوەسانە، کەل هڕ و جاف و گۆرانە. ئافەرین، ئافەرین، خەیلی قەشەنگ. ئەمە وەزیفەی گۆرانیبێژێکە کە تاریف بکات لە شارەکەی. عالی، عالی، عالی. وەزیفەس. واقعاً، واقعاً عالی. ئەمە کرماشان ئیجورە، بعد. ئەلان حەسەن، من ئاغای کەمانگەر دەسی ماچ ئەکەم. ئا. مەسئولی سدا و سیمای ئوستانی کرماشان قەدیم، رادیۆ. مەسئولی رادیۆ کرماشان، ئاغای کەمانگەر. بەڵێ. مەزان بەڵێ، مزەفەر کەمانگەر. بەڵێ، هاتیەسە جوانڕۆ بۆ لام، وتیەسی بۆ بۆنەی ئاوادان کرماشانی تۆ هاتم کە دەستخۆشیت لێ بکەم، ئەوێ تۆ گۆرانیەک دواڕۆژ وەکو گۆرانیەکەی مامۆستا زیرەک کرماشان جێگەی هێشت دات. ئافەرین. خەیلی قەشەنگ، خەیلی قەشەنگ. مامۆستا چتێرێکە کە ئینشەڵا ئێمە بتوانین خزمەتی زیاتر بکەین بۆ ئەوەی ملەتەکەمان دڵخۆش بکەین، خەڵکەکەمان دڵخۆش بکەین. خۆ لە کام کلیپ خوەت خوەشت نیەتێ؟ من کلیپەکانم ئەوانەی وا کوالیتیان نزمە، کوالیتیان ها خوار. چون قەدیم من ئەو کوالیتە نەویە، مەجبور بیم ئەو کوالیتە بیکەم. ئەوانە وا کوالیتیان ها خوار، رازی نیم وەلیان، وەلی روژ وە روژ مەسەلەن کوالیت چوتە سەرتر. مەسەلەن کلیپەلی جەدیدم فرە رازیم وەلیان، چون کوالیتیان ها بانتر. ئەوانە مەسەلەن گۆرانیەکانیش ئەگەر، ئاهەنگەکانی گشتیان وەکو مناڵی خوەمن، وە ناو خانەوادەی مناڵی هەس بەد وەلی تێ، یەکی هەس کەم دوسی دیری، یەکی هەس فرە دوسی دیری. هەس وە ناو کلیپەکان فرە دوسیان. وە کامیان فرە خوەشت تێ؟ فرە مەسەلەن کرماشان دوست دیرم من. ئەی کرماشانە کە ئەلا فەرماش. بەخ بەخ دوست دیرم، هەڵمە هەڵوژۆ قەیسی، خش خش، یانە ها سوار سەر زوان مەردم. فرەتر ئەو گۆرانی بە چەندی گوڵە بە چەندی، فرە هەن ئەو گۆرانیانە کە مەردم خاترە دیری وەلیان، ئەوانە دوست دیرم. ئی بەخ بەخە خوەد اختراعی کردی؟ بەڵێ، بەڵێ. یعنی چە یعنی؟ بەخ بەخ یعنی بەه بەه. بەه بەه بەه. بەڵێ. ئەگەر بەه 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 ئەو هە شاید موزیکە، وەلی بەخ بەخ هەم بەه بەه هەم وشەیەکی تورکیە. بەڵێ بەڵێ، خەیلی قەشەنگ. خب، قەتعەن یە اجرایلە کە کردیدە ئای وەیسی، حتما خاترەیل خوب دری، خاترەیل بەد دری. بەڵێ. چشتێک بێ کە مەسەلەن قابل بەیان بوو، ئەڕایمە جالب بوو بیشیدەی. من ئەلان وە پێمیشن ئەڕا وە ناو سەفەر و یانە نیەچیتە عروسی. من خاترەی بەدی وە سەفەر دیرم. وە سەلاس باوەجانی وە ناو کوچە بویدە وەختا، مەسەلەن خۆ دەزانی ئەلانیش تالار مەراسمان نەیرێت. نا. سەلاس. وە ناو کوچە خوەنیام، ئی وەروەرمان ماڵەکان خەرگین بید. فرە چوینە بان ماڵەکان. من دوو سێ بار تەزەکور دام، وتم بانە خوار، ئی ماڵە خەتەرە، خاهشەن بانە خوار. کەسی وە گوشم نە، ماڵەکە رمیا. ماڵەکە رمیا. دی یە نەفەر کوشتە دا، دوو نەفەر پشتی شکیا. هەر وە ناو مەراسم جنابالی. یەکی وە خوشکزایەک مەورە بی کە فرە فرە، یعنی، رودارە و دنیا وە دەسی هەراسانە، مناڵی 2 ساڵەی بیەوە ساڵم هاتە دەشت. ماشاءالله. ئەی خدا. وەلی دی متاسفانە ئەوە بیەسە خاترەیەکی بەد ئەڕام. دی وەو لای دی سەفەر ئەسڵەن نەچوومەسە عروسی، محەڕەمیش هەر وە احترامە، مەسەلەن ئیمام حوسین هەر ناچمە عروسی. خاترەی خوەشیش دیرم، مەسەلەن دڵی فرە جوانی، مەسەلەن شاد کردمە. نمونەی رانندە تاکسی نوام گرد، وتی من باوکم ئەمر خودا کردیە و رەحمەتی خودا چیە پارسا. عروسی قەرار وێش ئیوە باریم، ئەلان هیچی نەیریم. یە تاکسیە دیرم و یە تاکسی چەینی خوەم نیوەبانی کارەکەم. چەنی وەلیم سینید؟ من شمارەکەی وەلی گردم میلاد، ئەلان چاوی ماچەکەم. کەسێکە کە ئەلان وە پشت سەرم خوێنەکە، ئی قەرە من دوست دیرید. عروسیەکەی کردم و مەسەلەن پوڵی وەلی نەسێندم، دیدەنیشم پێدا، داوەتیشم کردنە ماڵ خوەمان. ئەوە خاترەیلە خوەشی منە کە بتوانم کۆمەکی مەردم بکەم. یا یە بە ناو بانک پارسیان هاتمە دەشت، یەک کوڕ و دوێتی هاتنە نوام، نامزەد بین وەگەرد یەک. دوێتەکە وتی یە چشتی هەر رووم نیە پێت بێشم. وتم، من شو کردمەسە ئەی کوڕە، نە یە دیری نە من دیرم. چە بکەیم ئەڕای تۆ وە سەدای تۆ ئیسفادە بکەن؟ وتم یە CD بیەمە پیتان، شوخی کردم وەگەردیان. وتی وە CDیش ڕازیم. وتم ئارو تاریخی عروسیەکەتان کەی؟ یاداشتی کردم، دی عروسیەکەی ئەوانیش ئەنجام دام. فرە وەی چشتێلە. هەزینە نەسەنی وەلیان؟ نا، یانە هەزینە نیەسێنم. یا مەسەلەن هەر کەسی نەیرید من هەزینە خوەم نیەسێنم ئەسڵەن. ئەوانە هەزینەی گروش خوەم دام. مەسەلەن بازی هەی نەیرید، هەزینەی گروەکەم چون نۆ نەفەرن، هەزینەی گروەکەی جەدەم. ئافەرین. وەلی بازێکی مەسەلەن ئیشی هەزینەی گرو دیرم هینی خوەد نەیرم، منیشم ئەشکال نەیری. هینی گرو بیان هینی خوەم تیەم مفت ئەرات. هەر وەختی وە کرماشان بید یا ئوستان بید، فعالیت هنری ماشاءالله برقرارە. من فرە فرە، یعنی مەسەلەن تا 25م کە ئەچم بۆ 23 گلە بەرنامە دیرم. حسن رحمانی، عزیز ویسی، خوانندهٔ مشهور، رستوران طربستان، هتل پارسیان، شهر کرماشان، شبکهٔ تلویزیونی هفت. خب، ئای وەیسی گیان، ئێساس کەم ماشەلا کارەیلێت برووزە. بەڵێ. یعنی ئێساس کەم هایدە نوا وە لەحاز ساز، وە لەحاز موسیقی، وە لەحاز کەیفیەت کار، وە لەحاز تەکنیک. بەڵێ، بەڵێ. و ئیجور نیە؟ بەڵێ. چون هەر ئاهەنگی وە جنابالی دوینە دونم یەی تەحەرروکی، یەی تەفاوتی وەگەرد کارەیل قەبلی پەیدا کردیە. بەڵێ، من ئەسڵەن مەسەلەن وەختی ئەچمە ناو مەراسمەلی عروسیش وەگەرد یەگلە ئورگ نەیچم. من گروهی کامڵ ئەومەنەوە. ئەلان جەدیدەن گروهێکی خەیلی خەیلی خوبی تەشکیل دامە. مەسەلەن هەشت نۆ نەفەر وە دەورم نان ئەخوا. خودای شکر. مەسەلەن هەشت نۆ نەفەر، ئەگەر یەک ئەرۆ کارخانەیەکیش بیار، هەشت نۆ نەفەر وەلای نانە. خودا بکە ئینشاڵڵا هیچ شێلە هەر بوود کە من بتوانم ئی خانەوادەیلە وە دەورم نان بخوەن. بعد کلیپەیلیشم خۆ دەزانی کلیپ مەردم دی چشتەیلی تازە توان، چشتەیلی قەدیمی قابل هەزم نیە ڕێ. باید تۆ هەر رووز ئاپدەیت یا هەر رووز باید چشتەیلی تازە بێیتە خدمەت مەردم. منیش سەعی کەم مەسەلەن ئەلان پەنجم کلیپ دیرم. ئی کلیپ منە تەنیا کلیپێکە کە مەسەلەن وەناو ئیران گروو ڕەخسێ دوێت ئامادە کردمە ڕێ. وەناو ئیران گروو ڕەخسی دوێت نییە. ئەنە تۆ مشکلی نێری ئەرا پەخش ئەو تەساویرە؟ خۆب دی من هەرچی تەسویرەکانمە دوێت ها ناوی. بەڵێ. چوون واقعاً مەسەلەن حەساو کەم ئێمە وەناو ڕەخسە کوردی کە دەس خەیمە ناو دەس یەک دوێت و کوڕ نەیریم. ئێمە ئامادەیم ئەڕای دفاع وە شەرەف و نامووسمان، کوڕ و دوێت نەیریم، ئامادەی قیامیم، نموونەی کۆبانیە کە دوێتەل دفاع کردن وە شارەکەیان. 14، 15 هەزار نەفەر جەنگجوی دوێتە. ئێمەش وە ئێران دوێت و کوڕ، کەسی کە بتوات تەجاوز بکات وە خاکەکەمان، دوێت و کوڕ دەسیان ناو دەس یەک دفاع کەن وە شەرەف و نامووسمان. بەڵێ، بەڵێ. گشتی ئەندە غیرەتە. بەڵێ. وە خاتر ئەوە من حەزەکەم وە دوێتی ژەناو کلیپەکەما بێ، چە ئیرادی دیرت؟ خب، من بعضی کلمات ایشم، یعنی بعضی اسامی ایشم. بەڵێ. دووس دیرم جناب عالی چه نظری در موردیان دیره. بەڵێ. مثلاً توام بیشم حسن زیرک. حەسەن زیرەک مەکتەبێکە ئەڕای کولێ هونەرمەندەێلێ کوردستان. ئافرین. حەسەن زیرەک، محەمەد ماملێ، مەزهەر خالقی، تایر تۆفیق، عەلی مەردان، ئەلان زندەکانیش تا بۆت بێژم، ئاغای کامکارەکان، ئاغا مەسەلەن عەدنان کەریم، ئەمانە خۆ دەزانی، ناسر ڕەزازی، نەجمەدین غوڵامی، یانە قوتبن، یانە مەکتەبن، سەی عەلی ئەسغەر کوردستانی، عوسمان هەورامی کە متەئەسفانە ئەلان مناڵ و مەزم کردیانەسە هەمخانە خوەیان. ئەیخنە ناو ئورگەکە و پەنجەی پیانن، عوسمان هەورامی خوەنید و یانێ وە شوونی خوەنن. عوسمان هەورامی کەسی نیە وەگەردە تۆ، تۆ باریدە لای خوەت بخوەنید. عەزیزەکەم، یە مناڵەیلە خواهشەکەم هەورامیەکان تەوهین نەکەنە عوسمان هەورامی. یە تەوهینە. جناب عالی مخالفی کە مخالفم، فرە فرە مخالفم. عوسمان هەورامی وەگەردە وەگەردە مناڵی. زەبتی کەنە ناو ئورگەکە. دەس نەنە یە دکمەی ئورگێ، عوسمان هەورامی، ئەیش وە شوونی ئەوە خوەنید. ئجازە بێ، یەعنی خود ئوستاد عوسمان هەورامی نیە ناو ئی جەریاناتە؟ نا وەڵا خۆی نازانم ڕازیە یا ڕازی نیە. ئەسەن نایەتە دەنگ. ئەسەن مدیر بەرنامەیەکی نیە ئاغای عوسمان هەورامی، باید مدیر بەرنامە داشت و اعتراض بکا وەی چشتەیلە. ئاغای عوسمان هەورامی هاتنەسە مەداڵی ڕێزنینان وەلی دانەسە پی وە کوردستان و یانە، هەر ساڵ مەداڵ دەنە پی. خوب نیەتێتە باید بویشید وە مەردم، ئاغا خاهیشەن تەوهین وە من نەکەن. خاهیشە ئی مناڵ و مەزمە چەس سەدای من خەنە ناو ئورگ و وەگەردە خوەیان پەخشیو کەن. بەڵێ، بەڵێ. ئەخە من شنەم، مەسەن، مێهرداد شیروی هونەرمەند دیگە، بەڵێ، ئەو کارەلە ئەنجام نا، نا، ئەوە خوب بەد نەکردیە مێرداد. مێرداد ئاهەنگەکانی هاوردیە وەگەردە موزیک سازیە ئەڕای. قەشەنگ بیە. یە حورمەت داسە پی. کارەکە قەشەنگ بیە. وەلی یارۆ چیت ئاهەنگەکە عوسمان خوەی خەدە بان وەگەردی خوەنید. بەڵێ. مەسەن عوسمان، ئەویش پشت سەری ئەخوەنی. تو ئەو دەنگە وە کوورەیە و ئەلەکە، ئەلەکە بارم کەوتن، بارمەکە مەلەکە. بود مەسەن عوسمانیش بارمە پاڵی خۆم، من حەدی نێرم عوسمان بارمە پاڵی. بەڵێ، بەڵێ. خۆب تەقلیدی بکەن، وەلی قەشەنگ خوەنی دی جناب عالی. خەیلی قەشەنگ. وەلی من ناتمە مەسەن عوسمان هەورامی بارمە پاڵی خۆم، ئەویش یە کەلیمە وەگەردم بخوەنید. من حەدی نێرم عوسمان هەورامی وەگەردم بخوەنید. بەڵێ. بەڵێ. ئی شتەیلە واقعاً باید ڕعایەت بوت. یە ئەلبەتە نیشانەیە، چجوری بشم، تەوازۆ و فروتەنیە جناب عالی. عەزیزی منی. ئوستاد. عەزیزی منی. خەیلی خوبە. خەیلی خوبە کە ئمە قەدر ئەساتیدی جور ئوستاد عوسمان هەورامی کە واقعاً وە سیاچەمانە شایەد وە جەهان کاملاً چە بینەزیرە. ئوستاد ئەساتیدە. من توام مەسەلەن وە کەسەلی کە اعتراف نیەکەن وە من ئەڕایان بوشم تەمامە سەرکردەیلێ کورد، تەمامە ڕەیس جمهور بگرە تا خوارە خوارە، کورد ئەڕای گشتیان خوەنیمە و هەڵپەڕینە. و هونەرمەندەێلێ گەورە ئەڕای مەزهەر خالقی و عەدنان کەریم و گشتیان خوەنیمە هەڕای هەڵپەڕکێ کردنە ئەڕام. من وتمە مامۆستا عەدنان، وتم شەرمەندەم وە نوای تۆ دیرم خوەنم. وتی عەزیز گیان. عەدنان کەریم. بەڵێ، عەدنان کەریم هونەرمەندی بزورگ، مەزهەر خالقی. وتیان پێم، وتیان عەزیز گیان، تو تەنها خوانندەیە کە قەبل ئەز کە تو وەی جوورە خوەنیە، باید خوەی معرفی کا، تەنیا خوانندەیە کە شمشاڵ وەلای مەڕ و ماڵات هاوردە ناو هەڵپەڕکێ کوردی. تو خەبات کردیتە. ئەگەر تو نەوایدایە تا بشم هونەرە کوردی، هونەرە هەڵپەڕکێ کوردی ئەسەن ناتەمام بی. یە من دڵگەرم کریە کە بخوەنم. من افتخار کەم واقعا. مەسەلەن تەمام مەراسمەیلێ خصوصی ماڵە گەورەکانە کوردستان، ماڵە بەرزانی تاڵەبانی و گشتیان خصوصیەکان، عەزیزە وەیسی ئەچێت. ئەو کارەی سیاسی ئەنجام دای دەر کوردستان عراق، ئەوانیشتە پیشنهاد خوەد بی یا وەلیت تواسن یا خوەد دوست داشتی؟ ئەوە من یە کارەیلی ئەنجام دای ئەرا بەحس انتخابات و بەڵێ، ئەوە سیاسی نەوی، چون لیست کوردستانی خۆ دەزانی، وەگەرد ئیران کوردستان میانەی خوبە، خدای شکر.